a chainnte ris ann an Sliabh na h-Àirde am Beinn na Faoghla, far an deach àrach. Mar a thuirt mi, dh'fhàg mi Lèanaidh airson a dhol a dh'Obar Dheathain. B' ann an 1983 a bha seo. Thug mi a-mach a bhith nam dhotair sa bhaile sin. Aig ceann nan còig bliadhna, bha mi ullamh is a' ceumnachadh ann am fèileadh is fleadh gu leòr. 'S ann mar dhotair-teaghlaich a bhios mi ag obair, air feadh Sgìre Lodainn, ach a-mhàin an taobh a-muigh nan uairean àbhaisteach. Tha mi air a bhith ris an t-seòrsa cùraim seo fad 20 bliadhna, 's tha an obair a' còrdadh rium glan. Tha sinn nar deagh sgioba. Thòisich mi a' sgrìobhadh, faodaidh mi ràdh, air an latha àraid ud anns a' bhliadhna 1992, nuair a thug mi orm fhìn suidhe ann an seòmar nan coimpiutair ann an Sabhal Mòr Ostaig, far an robh mi nam oileanach, gus sgeul a chruthachadh a chuirinn, nam beirinn air a' phost ann an àm, gu ruige na ciad Fharpais Uilleim Rois. Gu fortanach, chaidh leam gu math, 's cha do choimhead mi air ais riamh on uair sin. Dh'fhoillsich an companaidh Clàr Ath-Aithne, an cruinneachadh sgeulachdan goirid agam sa Ghàidhlig 's sa Bheurla, fon nuadh sgeama ficsein Ùr-Sgeul, san Lùnastal 2003. Chaidh a chur air bhog aig fèis leabhraichean eadar-nàiseanta Dhùn Èideann, agus ghlèidh Ath-Aithne an Duais Saltire airson ciad leabhar na b' fhaide dhen bhliadhna sin. Thug sin uile brosnachadh mòr is misneachd dhomh cumail orm. Tha mi air ochd leabhraichean ficsein is trì cruinneachaidhean bàrdachd a sgrìobhadh a-nist, 's tha tuilleadh sa bheairt. An dèidh beàrn de 16 bliadhn', thàinig dà leabhar bàrdachd leam a-mach am bliadhna, aon dhiubh, A' Ruith Eadar Dà Dhràgon, mu na dh'fhiosraich 's na dh'fhairich mi air thursan a Chatalonia 's dhan Chuimrigh eadar 2019 is 2020. Tha gach dàn san leabhar ri fhaotainn sa Ghàidhlig, an Catalanais, Cuimris is Beurla. B' e an dithis sgileil Noèlia Diaz-Vicedo is Ifor ap Glyn a rinn an t-eadar-theangachadh brèagha orra. Cuideachd am bliadhna, nochd Poems, Chiefly in the English Dialect, measgachadh de dhàin a sgrìobh mi thar ioma bliadhna, 's mar a tha an tiotal a' cur an cèill, sa Bheurla gu beagnaich. Ach tha Gàidhlig, Albais is Spàinntis ann. Bidh mi cuideachd ag innse sgeulachdan à beul-aithris, 's tha sin a' toirt tlachd air leth dhomh. Bidh mi gan innse an dà chuid sa Ghàidhlig is sa Bheurla. Is bidh mi a' dèanamh sin ann an grunn shuidheachaidhean, 's air àrdain bheaga is mhòra. Teaghlach de phìobairean. Agus 's e a chainnte riutha ach pìobairean Uibhist. Ach dhan fheadhainn a bha fìor eòlach orra, agus gu h-àraidh na daoine às na meadhanan ann an Uibhist a Deas. 'S e a bh' ac' orra ach pìobairean Bhòrnais, a chionn 's gun robh iad a' fuireach anns a' bhaile air a bheil an t-ainm Bòrnais, baile às na, mar a thuirt mi, na sgìrean nam meadhanan ann an Uibhist a Deas. Agus bha triùir bhràithrean ann, iad fhèin 's an athair, cha robh am màthair beò idir. Agus bha dithis bu shine uabhasach fhèin math air pìobaireachd. Bha iad cho math 's cho ainmeil a' fuireach. Tha mi an-dràsta air leth toilichte a bhith ag obair air leabhar Sgeulachdan nan Ceilteach do chloinn eadar 7 is 9 bliadhna a dh'aois. Tha sin air toirt orm sùil nas gèire a thoirt air an fheadhainn a b' aithne dhomh cheana ach cuideachd feadhainn ùra a shiubhal is a lorg a rachadh còmhla riutha. Thèid an leabhar seo eadar-theangachadh do dh'iomadh cànan is b' fhìor thoigh leam gum biodh a' Ghàidhlig nam measg. 'S e tlachd air leth a bh' ann a bhith nam thosgaire air Leabharlann Nàiseanta na Bàrdachd eadar 2021 is 2023, 's a bhith nam chiad sgrìobhaiche Gàidhlig air mhuinntearas aig Oilthigh Dhùn Èideann fad dà bhliadhna gu Sultain 2024. Thug an dà dhreuchd cothroman dhomh daoine eile a bhrosnachadh gu sgrìobhadh is inbhe litreachas na Gàidhlig a shònrachadh 's a thogail anns an dà ionad chudromach seo. Ceum fo cheum, ceum fo cheum air mo shlighe, spèis na spèis, spèis a' bhuille air ar slighe, slighe Naomh Sheumais. Santiago, paso a paso, pasos de mi camino, respeto, respeto, a vosotros en vuestro camino, camino San Jaime.